Kimkimen ta kina ngasaw hananay. Alatek i, matao kita. Sanay ko mato'asay. Niyan haw i ngasaw hananay ko sowal. Itini kita i na mitodong to laloma'an mita. Sa itini hananay ngasaw sa. Anini a romi'ad, ira sa ko ci paherek no mihecaan. Nawhani tosa to ko mihecaan kita o tayal no 资源中心 a mifalod kitanan to sakafana'aw to rayray no mita. Nawhan to niyan haw, kita anini, ano awaay ko pakarongay a saan kita ray haw ini, o tatapangan kita, o mamisatapang kita anini. Kita anini tayniay. Ano ira ko faloco' iso to sapatenakaw to niyan. Kadang, mamotep a kapah, a, seko. Na singsi a ko cimboy ci Kayminan, ci Kangay to. Ni patireng kami to ngasaw. Kapah. Tayni kapah ta, tayni ngasaw. Kaymina, 给我双个好不好？我要成立一个 ngasaw. 哦，从我们平镇开始，然后炉主在那里，让它扩大一点。不要说我们一直老人家在这边，所以说我们今天是在读书。哎，你读书，大家 kita. 对不对？Pa ini no misa'aliay itini 中央, 包括 to sakaira sa. Kita saan anini aw. Sa'icelen mita. Sano sowal ni hiya o mitomo ni Loso. Awaay ko kapah ri. Awaay ko todod sakafana' saan. Itini no mita i kitanan. 所以说明年想办法，o caw ci pakarongay，为了事情，我要申请去开民人，5万块就好，一条猪。 好。哦，把西方人把做不不会什么嘛，哦，我们这样，这个表演者，我们这个为什么这样子？啊，我们今天还得。 所以，ano kiso 中坜。 我知道。你然后我知道。我要， 我要做，是吧？对，我要做。 我知道。 所以呢，我们的李博士说，很多经费下去开民了，希望你们哦，有心的话，你要成立买一条猪嘛，有什么关系？让我们年轻人能够知道。 一条牛。 啊，不要牛了，买不到了。 啊，又变一条牛了。 Ano ira ko hatiniay, saka sina mahaw ni tao. Sa ko ofasang matayay. Kay to ya kamamangay. Kami ay pasifana'an ay. Pacok, pakarongay. Ira ko singsi. Ina ci Cen Tomo, Cen Denday. 高老师，老师也可以 haw. Mamisifay tora kamangay mipacok. Sa, so itini haw. Masadak itini i tilid sa. Ala taki, masadak i tilid tora. Ira to kada to no kamangay, a manay sa, taki to kada to asa. 也是要看那个书, a manay, manay sa. O sa, ano kan tayni a kita anini. Citodongay kita to. Sa itini i aikor, sano sowal ni 高老师. Tateci ya fana' ira. Ya radiw ira, caay pisawawa cira i posin. 对不对？所以说 patenaken ko niyan sa itini i niyaro'. Sa iniraan fana'. Sa manay no ni ko inanta siya 没有，也是要讲出来， 我是他的这个舅子。 啊，舅子。所以说啊，一定要跟他来说，你有这个心，我要做什么，从10个、20个开始嘛，就是说他们在啊，我要办活动，能不能配合我们，安排在那还是啊，这明年可能经费多少个？ 啊，那多少？没问题。好。好。Tina ko pira ci ko sowal. Hay matatodong ka maro' no mita haw. Ira ko cita. Saikoray to ci mo kawasin haw. Matatorotoro kay honi kita o mala kiki way to sikikini to i, isi, ano teka hanin ta mapolong. Caay ka sana kina matini a likakawa saka, aray kita na mapolong o malakapotay. Saikoray to. Ini, anta kira, ko Bantang way haw. Naway kira milaklak kina matini a kisi no mita o to'as. Masiday ta matiya kina matini saka, tahira kita na kira matato. Iya ta ko no to'as. Saka, paciron, anta kira, ira 博士 ita haw, 硕士还是博士 haw? Ya, hanta ya. Marek so mano siya. Ito. Ya. Ora, kita noni. Ato ko makapapelo. Pisang ko ano, masami si. Anini mapinang ako. Pikakan no 上课 kina bana na papelo, anini saka paini ada kira. Langsung. Ya honi matengil ako sowal namo a papelo haw. Tomangic ko faloco' ako. Na i kora dengawan no Pangcah ni misaw. Habis. Saan kako na, ira kami kita, ira ko Pangcah a 教授 niyam. Sowal, maanen ta kiya palengaw ko no to'as ita saan. Sowal no to'as ita. Neng han ko wawa ita, mafokifokil to. Kira sa kiso malitengay a minanamay takowanan saan haw. Mahemek ko faloco' ako ni sa. Ya saka ko masemer ko faloco' ako. Nahan neng ko wawa ita. Ira ko mafana'ay caciyaw sa to no Pangcah. Awa ito. 你的负责人，你的老师啊。 Saya, kita polong ita haw. Ninian haw, caay ka cima ko cacitodong, nan, atek, a ko loma', 也要有负责, yan no loma', ya mama, ya nina, aka mangay, ano caay ka somowal cangra i loma' haw, awa ko fafana'an nangra. Nikawrira haw, kita to o mala ako nga'ay haw. Mama, o tayen kiya mama niya sona ita a pasifana' kiya wawa ita. 这个才是重点 iyan. Aka to sano kapingan ko wawa, sano Pangcah, sano 'Amis. Maramod nira ko mamang aca, oninian ko kakalimelaan ita anini, saka patengil ako haw ni ko sowal to pakayniay to Pangcah nanay haw. Nanay malahad konini o wawa. Misanon Pangcahay, misanon 'Amisay a wawa. Ya sanay a faloco' ita. Mamaan kita hakiya ko palengaw? O sanay ko a sowal kira. Sowal sa koni, nito ci Tapayrang haw. Hay, matini ko faloco' ako ya. Itiya misatapang, mangodo ko harateng ako. Maanen ako hakiya? Mafawaay ako hakini, sanay cingra. Kawas aca haw, iray kora mato'asay kira i toran, iray ko pinanaman, 我们就是 hatiraay ko faloco' ako, 我们不要看说 o mafokilay, caay ka han ko faloco' niyam, o mafana'ay kamo saan kami, na ira ko talisay namo, pa'ayaw kamo, hatira, pafahko han kamo kira, koran. Sayway, repet namo kira. Oninian kiya kalimelaan hananay, ano awa, oninian haw. Namasamaan ko rakat iso? Ahan, siko, dengan ko tangafolan ta. Hoyan, hoyan sa, masamaanay kora hoyan nira? Sowalen ko bongka namo, iray hakiya? Awaay. Sowalay, hay. Mimaan haw, masa ko sowal namo sa. Kalikong, kalikong sa. Maanen, oninian ko karihanawan ita. Matiya o misinawnaway kita i tono'. Ano caay ho kafana' kita, ano ta cekero han fali, matefaday to. Ora fali, ano ora caciyaw ta, misolotay kitanan. Ini haw, tanektek kita a misinawnaw tora tono'. I tono' kita anini, matefaday kita i tono', awaay to, matiya to ora tangafolan. Awaay to ko pinang nangra, o nira kalimelaan nangra. Ta ya honi haw, o polong no sowal namo. So'elin, awaay ko caay ko kalimelaan. Sa, to nanamen, ca'edongen ta ko nano sowal namo. Hay, matiya o sowal ni sakakaay honi, ira to ko sowal nira, nanay mapalowad ita koninian, oninian sa nima. Palosiyangan ita tayra niyaro' sa kami. Oninian ko kakalimelaan ta a minanam, a miramod, a mica'edong, a pasifana' to wawa. O ta, sende. Masemer ko faloco' ako tona tolo tolos a mitapal. Masa'opo saan haw, sato sa, sa kolang. Tako sa haw, atek o sakanga'ay nira a caciyaw kiya. I sano Holam nira misano kami. Sano, a misano, mafokilay paca'of. Mona wawa, na sisi. Ora, hatiraay ko kakalimelaan ita. Ramodan ita. Hay. Anini haw, caay ka piramod sa kita. Masifana'an ko wawa. Haw, kakalimelaan koninian. O sanay no mako a faloco'. Matengil ako, i nacila, ni Posong, ni tira Kalingkoay kako. Tayra kami itira hiya, i 鹿野, itira 延平乡 kami haw. O Ponon ko tira maro'ay. O maan ko sowal nangra. Masamaanen ta ko midodo ko rakat no to'asan. Ini haca ko sasowalen. O cangra o Ponon somowal, kita nai icowaay, maca o sowal tayni, 氏族的迁徙, maatamay kami no Pioma, no Pioma, no Pariwan saan kora Ponon. Kami sato haw, linah sato, iraw sa mitoro', katimol, dengan katimol no 延平 haw, ira to ya 日本跟什么东西的那一带, luto. Caciyaw cangra to rira, nanay palowaden ita saan. Kapah ako yan, iso, i, sa, ray cumalo kapah ako ra. Nanay sisi soy saan. Mata, kono tinian, kasi sa kami sa salipa sa, ira ko tano atasi sanay. Ano pa sa Amis a sowal kira kora, awaay ko caciyaw awaay kora. Hay, matira ko nengneng ako i nacila, kira ko i, itira i kaliko kami, 6点出发 na kira i 学校. Ira i kami 鹿野, tira i 延平乡, patiko kami Kalokan. Sasikaan sa kami ko masamaanay, caay ko matiniay. O Ponon wa, mikawlo ito, ya simasima ito, o tadahemay nira haw man, ya 小米, tangtang nani hafay haw, samato ya aam, hay, mataholo sa nira haw, holo nira haw, aam namo haw. Hay, kalili, kalili. Ta o maan ko cafay, konga. O yan sa konga, caay ko ciferacay. Hay, salawsaway, hay, salawsaway. O no fafoy, kakay kami. Hay, bukan hanya mana sila. Saka ko, kasi, dengan ko papolo nangra haw. 真的很佩服 kako ya Ponon. Ko caka matira, ikanan, makora. Ini, o 'icel nangra to, sapakayni, itini nangranan a kinahacadan. Nanay kita haw, itini i niyaro'. Kita i niyaro'ay tayni i tokay. Latek malaklak to ko faloco' ita. Latek sowal namo. Ano awaay sa kona ci Todongay a singsi sa kako haniman ka cikay, ci Celay haw, ci Payra, kami to ci 小白老师 haw, maanen ita palowan saan. Ta, onini, saka matini ta masa'opo haw, dan cikay miko mafana'ay. Kiski saan, maanen ta sa tato, tonghan ta patatodong ko pafeli. Aka pihakeno to no mato'asay, o lifon nangra haw, ato loma' ta haw. Ento, itira i ko sasiniam haw, nan haw. Masayay to ko i loma'ay kita kini tokay sato. Haw, matira sa kamorin. Ano ya masomali kay i, emin, so'elinay. 所以 awaay ko mihakenoay i tafanan. Haw, ano ira ko faloco' haw, ko licay niyam. Aka to kaca, kapipaca'of kamo. Haw, latek iko toninian. Adihay ko malo sasa'opo tamowanan. Kami kilim haw ko malo mikadkad ko no fana'. Lato sa honi, yano kalas hananay, tosa ko fana' ko nina sakakaay cecay. Cecay, merenos. 也有, ya sowal nako honi kami. Merenos kora, 就是气候的气候, kora, 还有坚冰。 敏感度就是这样。Tira ko kita haw, ya 教授 kami haw, sowal haw tonini. 哇，我第一次听到呢，就是这个，要的就是这个。Matini ko kalimelaan ita. Haw, nanay, hay, nanay kita haw, o malalofangay to no loma' haw, ta o sakakaay to no selal i niyaro', masaniyaro' kita. Onini a demak haw. Palosiyang ta tahira, anta i 丰年祭 sanay kami. Patamaan ko romi'ad 半天的时间, masangasaway kami haw, masa'opo. Cilangasan, tilid han to. Mati ko ya Monari, Pacidal, Cilian, Yaholot, Raranges. 全部弄上去个方棚，加帐篷半天。联谊, pafelien to no hiya, 我们会要求 to 县政府, to 市政府, 中央跟我们 派 saka, ya saka maol kira, maso mi联谊, maso to. 他那个，哎呀，kita, 我说那个，慢慢慢慢会拓出去了，但是，我说了，人的 niyaro' ita, 你想打棒，我们的区头目这边呢，好, anta caka la to, so anini haw, sowal kiya to, ira to ya kami, masowal ita kami kiya 师徒制 hananay. Itira to somowal, ano ina to manga'ay, ya 师徒制 aka to tawalen kora haw. 12月, leponen to korira. Pafelien kamo, halo namo, malo sakaromakat namo, han kamo kiyami, matalaw kamo kira a mirakat, mangodo kamo. Alang kiya paya, miso a payrang. Raod mata. Sasiraw sato kiya miso a paya. Ay, sasiraw. Haw. Sasiraw. Sasiraw. Licayan, licay cangra. Haw, mafana'. 都有公司 ko loma'. Ka i loma' mirakat kami. Tayra si i loma'. 有公司啦。大家就 最后 haw, 我念。